Iñche ta dew akulay ñañafiñ. Kiñeke ta rumeñma yewentukuy tañi dungun, ayüwelay ta mapuche dungulu, wingkapüle müten ta amuy wechekeche, üllchakeche kafey. Welu iñchiñ ta fey petu newe felelaiñ ta püle. Che ta fey tañi mapu müliñ awüy pipingey, fey tañi fey füta mapu kay femlen ta. Fey nütramkape ñi werken engu, fey nielay ta lifre tañi werken, fey makulay kafe, fey ta allkütupafuy ka. Fey ta kimtukunen tati piel, fey nütramkan ta fey, fey may kisu piaymi tati, fey fali ta nütram pikeymi, fey falilimi tami kuyfike dungu, fey iñchiñ ta fewla nieyiñ ta werken mapu mu, müte kisu ngünew ta chem dungu rume welwelaiñ. Müley taiñ wüne taiñ ramtuael taiñ werken mu, fey taiñ femaymün pingeliñ, fey ta, fey femiñ, femlaymün tati, fey kümelay feychi dungu pingeliñ, fey kom felelu iñchiñ. Femngechi ta adkünuwi ta mapuche fewla, doy doy ta newentutuy tañi mapu mu ta mapuche, kuyfi tañi chumngechi rume püno nagümetew ta pu ka tripanche, felewelay ta che fewla. Ay, may peñi. Mari mari. Kuyfi ta akulu ta iñche ta pichiwechengelu ta iñche tüfachi waria mew. Fenten ta miyawkelafuy ta che, fanten mew ta pütrüken che ta miyawi tüfa. Kim wingkadungulafuy engün em. Re mapuche dungun mew ta iñche ta nütramkefuiñ tañi füchachacheyem. Chem pingen ta fey ta ka rulpadungulkefuiñ ta iñche, femngechi mew ta mülekefuy ta küme welukawün. Kim miyawkelafuy tañi dungun ta pu füchakecheyem ta kuyfi. Mülenke pikefuy ta inaleyepachi pu wechekeche ta kim wingkadungulu ka kim mapuche dungulu, fey ta rulpan dungun mülekefuy. Afkentu rulpan dungun pin tañi füchachacheyem tañi füta lakuem. May kimnen kafe kam kuyfi tremkalu, müte kuyfi tremlan, welu nütram ta allküfiñ. Rumeñma ta nütramkawkefuy ta che. Rume wesa fütake falin dungu ta niefuy ta kuyfike che. Kümeke dungu, falinke ngülam, falinke dungu ñamüm nagümüñmafeyew ta akurkelu anta wingka kuyfi, fey mu ta kom ñamümturkefuy ta dungu engün. Welu ta kuyfike che rume nierkefuy ta kümeke dungu, kümeke nütram, kümeke ngülamtun. Manikarkefuy tañi familia ta che, pichitu ta kisu ngünewürkelafuy tañi familia, kom femngechi kümeke dungu mülefuy. Ka küme mapu ta mülefuy, fey kam müleyefulu mawida, kuyfike mawida, llegpüramelchi mawida mülefuy. Mülefuy ta llodkontu, mülefuy ta ngalkantu, fey ta mülefuy ta ko. Ngelafuy ta wingka mamüll, anümngelafuy ta wingka mamüll. Anülafuy ta pinu, anülafuy ta kaliwtu, fey mu fey ta re mamüll kam re llegpüralu mapu mu, fey ta küpalniefuy ta itrofill em chaw, itrofill kümeke chem küpalniefuy. Mülefuy ta lawen miñche mu, chew tañi nagpiyüm ta kom, münchopiyüm ta rayen, münchopiyüm ta tapül mawida. Fey ta funali, wanu reke ta feli, fey mu ta küme fali ta lawen. Kom kümeke lawen llafpefuyüm ta kutran, kintuy ta machi, pey ta lawen. Machi anta ka mülefulu ta kuyfi, fey tachi mapu mu mülefuy ta meli machi, fewla ta ngewelay. Fewla ta mülele rume ta machi ngewelay ta lawen chaw, fey kam ngewenolu ta kümeke mapu, kümeke mawida, kom ta katrüngi rosey ta che, fey kom ta katrüy, fewla ta anümngi wingkake mawida, ngewelay ta ko. Iñche fey ti loma mu ti müna küme koneke wüna famngechi wefkülepakefuy ñi ko, fewla ngewelay chaw. Petu piwi ta tüfey ti llodko, mülefuy ta ngalka illamum, mawün ñi kontuwi karukatuwen. Welu kimeltuwingün, kimlay ta fütakeche, kimlafuy ta wingkadungun. Kimlafuy ta chillkatun, welu ta niefuy tañi kimün faw, piwke mu ta ka niefuy tañi kimün, fentre falin kimün, fentre küme falin ngülam niefuyngün. Fewla ta iñangechi tremlu, ayüwetulay ta feychi ngülam, pichi kimnielu ta che femngechi nütramkay chaw. Kimkawün tati. Re fele felan ta dungu feypi tati kuse püllü, pingi ta che, iñche ta feypingen, kisu ta wün mu feypingen, fey mu feyentuken ñi duamwenon mapuche dungu iñche. Cuando llegué a esta escuela me acogieron con tanto cariño que lo llevo muy dentro, porque era una escuela donde podía decir uno que era parte integrante de este cuerpo de profesores que formaban los futuros hombres del mañana. Trabajé en la escuela estándar número 5 por varios años y posteriormente se fusionó la escuela estándar de hombres con la escuela estándar de niñas. Yo conozco todo este sector de la población Tucapel, la mayoría de sus habitantes, puesto que ellos eran los apoderados y padres de familia que enviaban sus hijos a la escuela estándar. Ellos se consideraban dueños de ese establecimiento educacional y por lo tanto cuidaban mucho ese establecimiento educacional. Y eran muy respetuosos en esos tiempos los apoderados. Lo que nosotros decíamos para el bien de sus hijos, ellos los hacían cumplir. Respetaban mucho a los profesores, como también los alumnos respetaban mucho a sus profesores. Había una comunión tan directa entre profesores y apoderados que hoy en día poco se ve. Este establecimiento educacional, que es actual Liceo B-20, fue la escuela estándar de hombres número 5. Kuyfi fütakeche re pewma mu feyentufuy dungu, chaw. Pewmayngün, kom feyentukefuyngün pewma, eludungungekefuyngün pewma mu chumamuleal ta tripantu, chumngechi tañi ngillawküleael che, ka mülele ngillatun, chumngechi tañi ngillawael, kom ta elungeyngün pewma mu, welu ta fey engün kom feyentuyngün. Kiñe üllcha domo, kiñe weche wentru ta pewmale, amuy ta longko mu, nütrampuy tañi pewma. Feymu ta longko femngechi felerke dungu ka pipuy ta ka longko mu. Manuel Segundo Mankepi Kayul pingen ta iñche. Lleün ta Koypuko mapu, feychi lofche mew ta choyüngen kuyfi. Tañi epu che ta mapuche, tañi chaw, tañi ñuke. Feychi lofche mew ta tremün. Inafül mülekefuy tañi chachay em, tañi laku em. Kim wingka dungukelafun em may. Re mapuche dungun mew ta dungukefuiñ, welu ta puwlu ta iñche feychi kimeltuwe ruka mew, re wingka dungun mew ta kimeltuchekefuy tañi weku em. Iñche ta kimkelafun tañi chem pingen, kimeltungen ta chem dungu rume, rüf longkontukukelafun em. Dewma epu tripantu ta mülen tachi kimeltuwe ruka mew, dewma kiñe mufü küyen puwün tachi kimeltuwe ruka mew ta kim chillkatun, welu kimkelafun tañi chem pin. Chillkatunge pingen, mütray müten ta chillkatukefun may. Feychi tripantu puwlu iñche, küpan ta Chollcholl pingechi pichi waria mew tañi amulnieael tañi kimün. Alüñma amulelu iñche, epu tripantulu iñche feychi kimeltuwe ruka mew, küpan ta faw, Temuko püle. Ta llemay tati wesa amuli ta tripantu re mawün, fünlay ta poñü. Nielay ta fün poñü, wünel ta tukuy ñi feytüm nagel tünen wünel, fewla fanteki. Felepenolu ti chaw, wesa amuy ta tripantu, rume mawünngey. Re mawün ta fünümlay ta ketran. Fey ta fütamten elngetuy ta antü, ngillawtuy ta che ngillatun mew. Fewla ta femwelay pu longko, feyentungewelay longko, ka kam kimwenolu pu longko, chaw. Kim ngillatuwelay. Chaw Dios pi tañi ngillatun engün. Ñuke Dios pingün. Kuyfi ta felelay ngillatun. Kuyfi may ta Ngünechen pi ta che. Chaw Ngünechen pi. Wenu mapu ñuke, wenu mapu chaw pi. Angka wenu kushe, angka wenu fücha pi. Asul wenu kushe, asul wenu fücha pi. Meli forol mapu mülimi, fey müten fürenemuiñ kom ta ngüneduamnien tami yall pi. Fey tañi ngillatun kuyfike che, fewla ta felewelay ngillatun. Fewla ta rume wesaka ampiay ta kom dungu. Fey mu ta küme amuwelaiñ, chaw. Kuyfi ta feypi fütakeche: Ka antü ta niewelaymün ketran, pi. Fey kam kom lawen konalu, pi. Itrofill lawen ta lawentungey ta mapu, lawentungey ta ketran, femilla, fey wimay, ka mapu ta ka wimay lawen. Femwenolmün ta femngechi lawen tukuael ta ketran mu, niewerpulay ta ketran, feypikünurpuel ta kuyfike che, kom feliyiñ tati chaw. Kuyfike che ta kimlay, kimnolu kam wingkadungun, kimnolu kam chillkatun pingey, doy rume ta kimtufuy ta iñchiñ. Iñche ta müte kimlan wingkadungun, ka müte kimlan rume chillkatun, fey kam awelum tremlu iñche. Kiñe tripantu müten ta tukungen chillkatuwe ruka mu. Epena ta kimün ta tukun tañi üy. Akun ta tüfachi füta waria mew tañi kimeltungeael ta tüfachi Liceo de Hombres pingefuy ta feychi. Kayu tripan tüpan ta faw, küme tripapan, puwlu tañi tripayam ta iñche, fey ta amun ta Escuela Normal Victoria pingechi waria mew. Feychi waria mew ta elungen ta título tañi kimeltuchefengeael, kuyfingetuyem tüfa tati. Amun tañi küdawael ta ka chew tañi kimeltungeyem, püllelekefuy ta ka kiñe kimeltuwe ruka, feymew ta kayu tripantu kimeltufiñ tachi pu pichikeche. Ka pepufiñ tachi pu pichikeche ta kim wingkadungunolu. Ñochikechi ta kimelfiñ ta chumngechi tañi amulael tañi kimün ka tripache tañi dungun mew, ka chumngechi tañi chillkatuael, ka chumngechi tañi wiriafiel tati. Feymew ta doy 30 tripantu küdawpan. Fey wüla ta tripalu ta iñche, jubilalu ta iñche, amun tañi küdawael ta Universidad Católica. Kuyfi ta mülepalu iñche, küdawpalu ta escuela estándar mew ta iñche, puliwen müten ta küdawlu ta iñche, nag antü ta nienofulu ta chumael rume ta iñche. Feymew ta ka inafiñ tañi kimafiel ta inglés dungun. Alüñma, konün tachi fütra kimeltuwe ruka mew Universidad Católica, feymew ta kimfiñ tachi inglés dungun, fanten mew ta kimeltuchemeketuken ta ka feychi dungun mew, inglés dungun mew. Ka femngechi ta ka amun Universidad Frontera, ka feymew ta wülken ta kimün chumlekefel taiñ mongen ta kuyfi, chem ad mongen taiñ mülekefel. Feychi dungu ta ka nütramelkefiñ tati pu kimeltuchefe taiñ kimüñmangeam taiñ chumlekefel taiñ mongen kuyfike che yem. Dewma tremi tüfey, adniengey, rumeñma adniewkefuy ta fütakeche yem ta kuyfi tañi chumngechi tañi adniengeael ta pichikeche. Küme ad chalichekeaymi pingey. Witrangelmi, küme ad konpuaymi ruka mew. Küme ad mankuwüchepuaymi pingey ta pichikeche. Yamchengekey ta wechekeche, yamngekey ta fütakeche, yamngekey ta chafche, kiñe pülatrem, ka müley tañi yamngeael ta inalepaychi pu pichikeche. Pin dungu ta nieniekefuy ta kuyfi ta ellatrem kan müten ta wechekeche ka pu üllchake domo. Küme amuwelay ta familia, küme amuwelay ta pu püñeñ, feyentuwelay tañi ñuke, feyentuwelay tañi chaw, pichitu ta ayüy kisu ngünewalu engün, fey kay wingka dungu ñi felen. Ka fütra ngillangekerkefuy ta domo, domo ta rume falirkerkefuy kuyfi, fey ti ngillantungechi domo. Fentren kiñe kechan kulliñ mu entungekerkefuy domo, rume kelluwkerkefuy, rume nekerkefuy ta kelluwün kuyfike che. Chem dungu rume ta nelen, afisawlen, tamten ta lumpuñmawpukerkefuy ta ruka mu. Dunguñpewingün ta kom dungu mu. Yafkawle ta kiñe lof mu mülele kiñe karukatuwen. Kisu müten ta arreglakerkefuy ta pu longko, fey ta juez reke ta nierkefuy tañi longko kiñe mapuche, femngechi kiñe familia müten inalekerkefuy ti ngen pin dungu. Inanekerkefuy. Ka familia ta tuwülkerkelafuy ta ngen pin, tuwülkerkelafuy ta longkongeael, fey ka falin dungurke. Fey mu ta fey küme amulekerkefuy ta che. Welu ta mülefuy ta fentren kom kümeke iyael, re mapuche iyael ta ifuy che kuyfi pi. Fey mu ta fentrentu mongekefuy che pi. Kutranngekelafuy rume ta che, triltrangkiyawi ta kutranlay, ngelay ta zapato pi. Welu kutranrumekelafuy ta che pikefuy. Fey ka fey re llüwpülachi iyael ilu pi. Fewla may ta rume reweltuy ta che wingka iyael, fey ta chem kutrantantun ta tuiñ iñchiñ femwelu tati. Kuyfi ta re fütrake motrin kulliñ pilay ta che ngillatulu pi. Kotrür pidku awar ta mülele, kotrür allfis mülele, mülele funa poñü, mülele kako uwa, kako kachilla mülele, fey ta müli ta ngillatun pi. Fantele weka, fantele ka müten ta piwün ketran kachilla kawella mülele, üypuwlu ta rewe mu fitrupuwlu, fey ta llowtuy ta Ngünechen pi ta kuyfike che ngillatun chaw. Fewla kay felewi, diciembre wüla kom füni wüla ta ketran ngillatumeki ta che. Epe faliwetukelay tañi ngillatun. Petu fanteke amulechi ketran mew, dewma longkolu, dewma longkolelu, fey mu ta ngillatukefuy che kuyfi. Pewütunengekefuy tañi pewal ta külon. Dewma ta küme pewi ta külon, pewi ta külon, fey ta yapiwtuy ta pu longko, mületuy ta ngillatun. Müley ta octubre küyen, noviembre küyen, ella konchi noviembre püle müley ngillatun. Fewla ta re diciembre, afchi noviembre müley ngillatun. Ka kümewelay ngillatun, kim püruwelay wekeche. Kuyfi ta re femngechi kom ta iñche ta chumngechi festuwkülen ta küpam. Femngechi ta püruy che küllam. Epu rume pürun ta müley, rüngkütu pürun ta müley, welu ta famnagünolu ta row, küme ta femngechi püruli che. Mellash nagün pürun pingey ta feyti, küme küllütu püruy ta che, welu kom nagnoy ta row ka konwechi. Chumngechi tañi amulen. Fewla ta música püta wingka, iñchiñ ta ka nieiñ taiñ ngillatupiyüm, müley ta pifüllka, müley ta korneta, trutruka, lolkiñ müley. Chumngechi ta dungulen feyti lolkiñ, feyti korneta, trutruka, femngechi ta pürulekefuy che, feymu ta weswes ka amukelafuy ta che pürun. Fey ta palin ta müley ka, fey ta ka wichuni tañi chem. Palin fey newenngeam ta che pi. Kimuwküleam ta newenkülen ta newenngen ta wentru pi ta fütakeche. Newentuleam ta mapu pi, paliay ta che kümtrüluy ta mapu pi. Newentu ta wütruy tañi pali, lefi ta che ta kümtrüluy ta mapu pi. Kuyfi ta che ka niekerkefuy ta püñeñ. Chem küyen tañi choyal, kom fijaniekerkefuyngün. Marzo püle ta mülelu, cosecha püle ta mülelu, fey ta newenngelu pirkefuy. Feyti pewü püle kay mülelu, fey ka fey ta kom dungu yenielu, fey ta fentren kimün niepolu ka püle. Ka feyti niechenngechi che, kushekeche, re küyen müten kimkerkefuy püñeñ chaw. Re we küyen mu kutranpütrale ta üllchakeche, kiñe weche wentru mu ta mülelu pingen. Kiñe weche wentru mu mülelu pingen. Re pür küyen püle kay, ka femngechi kutranle kiñe üllcha che, rangiñ wentru mu ta mülelu, dewma putremkülechi wentru mu pingen. Fem ta küme fijay ta che, rüf feley feychi dungu chaw. Tüfachi ta kimeltuwe ruka mew ta akun ta kuyfi. Kayu tripantu ta mülepan tañi kimafiel ta itrofill dungu. Kayu tripantu mew ta mülepalu ta iñche, ngüneduafiñ wüla ta chumleken ta kake mongen. Akulu ta iñche feychi faw, newe akulafuy ta pu mapuche tañi kimael. Feychi tripantu akulu iñche, epu müten ta koni ta llitualu ta feychi ta kimün, welu ayetungekefuiñ ta afkentu. Inawentuñmangekefuiñ taiñ dungun, wingkadunguyem rume ta iñchiñ, ka mülekefuy ta wedwedke wecheke che. Ina Inawentuñmangekefuiñ taiñ chumngechi taiñ dungun, newe küme dungukeperkeafuiñ em amfe, welu ta iñche duamkünuñmakelafuiñ may. Chumngechi ta kimingün ta kisu engün, ka femngechi ta kiman pilekefuy müten tañi rakiduam, chumngechi tañi kimken ta kake tripa che. Ka femngechi kiman may pikefuy tañi rakiduam, feymew ta rüf küme amun tañi kimael ta tüfachi fütra kimeltuwe ruka mew. Rumeñma may ta poyenkechi inafiñ ta feychi kimün, feymew yenoan ta küme wechun ta iñche ka ta kimeltuchepeketun ta fanten mew. Akuyem tüfachi ruka mew fantepu ayüwnagkey tañi piwke. Faw anta alüñmapalu ta iñche, ayüwnagtukey tañi piwke konpayem ta tüfachi we kimeltuwe ruka mew. Lludkülewey ta tüfa, welu ta tüfa mew ta iñche müley tañi duamtun. Tukulpakefiñ tachi dungu taiñ chumkefel ta kuyfi, chumngechi taiñ awkantukefel, chumngechi taiñ ayekawkefel ta chaf wechekeche iñchiñ. Feychi ta re wentru ta mülekefuy may ta faw, fanten mew ta domo ketu konpatuy ta tüfachi fütra kimeltu ruka mew, Liceo pingey tüfey. Fanten mew ta kimngetuy tachi Liceo Pablo Neruda pingetuy tüfey, feychi ta Liceo de Hombres pingefuy tañi üy. Ella pichi wentrungen ta akun, dewma 13, 14 tripantu nien konpan ta tüfachi kimeltu ruka mew. Feychi tañi llitun ta fütra waria mew, kimkelafuiñ tachi tüfachi fütra waria. Afmapafiñ ta itrofiñ müleyechi fütrake ruka. Afmapafiñ ta chumngechi lefel tachi mongen, chumngechi tañi akukefel ta tren estación mew, adkintumekefuiñ may, ka chumngechi tañi müleken ta pu plaza pingelu tüfey, chumyawkel ta wecheke che. Afmapafiñ ta feychi dungu. Chew tañi mülekefuyem ta iñche, waychi mapu tuwlu iñche, felekenofulu ta mongen. Rumeñma küdawngey ta ngüneduamün mew ta ka tripa mongen, welu ta wimtupan ta fanten mew, tüfa ta rumeñma adentuwpaken ta tüfachi fütra waria mew, welu amuyem tañi mapu chew tañi tuwün mew. Ka femngechi ayüwpuki tañi piwke, duamtutuken tañi füchachachayem, ngenpin em tüfey, fey tañi eluetew kimün. Fill antü reke ta nütramelkefenu ta kuyfike kimün, puwtuyem. Müleyem ta vacaciones pingey ta wingka mew tüfey, amutukefun tañi füchachachayem tañi mülemum. Fill antü ta nütramkakefuyu may, elukefenew ta kümeke kimün, elukefenew ta itrofill dungu tañi niekefel ta longko mew, kisu tañi kimeltungeel chew tañi tremüm ka feychi kimün ta elelenew. Kelekay ta machi kañpüle, petu müli ta machi, petu ta aflay ta mapuche, afnoam rume ta mapuche. Newentulelu anta che. Newe kuyfi ta rume newenngerkefuy ta fütakeche. Fey rume ta akulu ta pu wingka, mütrümfalmekengerkefuy ta feyti mu. Wülmelu tañi mapu, kümelkamekengefuy plata mu. Nielngefuy ta ilo waka, nielngefuy ta farilke pülku, pingeke kuyfi. Faw ta küpape longko ke felelu mapu mu, amulay ta pu longko. Werken müten ta kechantukunungi. Chem dungu chi mülepe, fey ta kimemün, fey ta yelmemün, pingerkefuy ta pu longko. Fey ta amukerke werken, feychi dungu may müli pingepati ta longko, fey mu ta, fey ta kom wülpatukerkefuy. Adentulay ta pu longko, wüluwlay, fey mu ta montulürkingün fentrenke mapu. Fey ta adentulu dungu, llowmalu ta plata, llowmalu ta chem rume tañi elungeael, fey ta wüli tañi mapu. May, femngechi llemay, fey akurke ta feyti Puerto Domínguez pingeti tati, fey püle ta rupapelaymün tati feyti püle. Fey mu ta akurke feytichi wingka yem. Fey mu anta mütrümfalngeparke tati pu longko, feyti ta mülerkefuy longko Paynen pingerkefuy, feyti Malalwe pingi tati. Feychi longko ta rüf amurkelay, chaw, rüf newenturke. Ka feyti ina Puerto Domínguez, doy pichi wechipanu afpachi anümka mu, ka müli nga wente mu ruka, fey Pedro Paynen pingi. Ka fey tañi laku em ka fey ta newenturke. Feyti ta komentungerkefulu ta Pedro Paynen tañi laku em, tripape, dew nieiñ ta mapu pingerkefuy. Iñche ta tripalayan pirke tati. Iñche ta tripalayan, chumngechi rume ta tripalayan. Wüne langümkünupalimu, fey tüfa iñche ñi mapu pirke tati. Nentrake langümnolimu iñche tripalayan. Fem ka feypiñmangerkey werken, feypi tañi ñidol piparke ti werken. Tripalayan tati, wüne langümkünungel ta fey tripal, tripan pi tati pirke. Fem feypingel ti wingka fey, entonces tripanol iñchiñ ta pütrentukuñmamefiñ ruka pingerke, kütraltuñmamefiñ taiñ ruka pingerke ta Pedro Paynen tañi laku em. Pütrentukuñmayanu rume ruka engün, niewenoli rume ta ruka tripalayan ka pirke tati. Iñche ta rüngafiñ ta mapu, miñche mapu ta rüngan mapu, fey mu ta mülean pirke. Welu elulafiñ mapu, elelafiñ ta mapu pirke. Femngechi rume newenngefuy fütakeche kuyfi. Femngechi mu ta fey montuliñ mapu, feyti Domínguez em ta kom müntü mapu yepa. Feyti Pascual Coña ka pingerkefuy ñi solkülelu, Foyeku. Fey ta historia am ta kom kimnietufi müten tripale. Fey ta kom wüluwürkey, mütrümfalngelu ta puwi. Fey ta elungi fill kümeke chem rume, fey wüluwürkey. Fem ta kom wülpuy ta nütram, kom wüli tañi kimün, fem ta kom fey tukuñmangetuy ta lifru mu. Fey ta yeme ka müli ta lewfü, fey kam kisu ngünewküli ta lewfü, ka fey ta ka müli ta ngen, ngen lewfü, ngen lafken, fey ta kom müli tañi ngillawküleael ta che ngen mu, ka fey ta Wenu Chaw ñi elel. Niey ta ko tañi pu yall liftuwam, küchawam, pi ta Wenu Chaw Wenu Ñuke, fey mu peliñ. Fem ta fillpüle elel ñi ko. Ka müli ta iyael, fill iyael ta ni lewfü, müli ta challwa, müli ta lisa, ka müli ta wakülpe, ka müli ta llangkani, pejerrey, feyti llepü challwa, ka carpa challwa ka pingeki, kom ta müli. Femngechi challwa tripaki fey tachi lewfü mu, femngechi üyngey ti challwa.